Asóror nomás, ettírin thaimot ar moto tojdid óiye, mogoribor nomás, ar moto tojdid óiye, ecár nomás. Hétolla ikhwani, ze báiyain de niki háñtura baijjar, honda baijjar, kurai kuliyare bála kurer, aññí tuáñrare uggwá fitamin di aijja. Hondilla fitamin? Nobuwoti fitamin. Dabai há no foribó tuáñttu. Óran lager, gór bañdir añára, dhebal báña forer, házan kura forer. Óran ógi aijja, bicí ham goijjí, hailla zai farim náki no farim, hoi no fari. Ratiya dabai há gúm za forer, dabai hín no hái de óile, hailla bínna ham gorí no farir. Ratiya dabai añáttu lo. Ek din añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zerfua Fatimare ziyarot goitto zai. Hozorot Fatima rodiyallahu anha tañí át din yián dahá de, beserin nati átor mazé cát boicce. Añtha fisíte fisíte, ibá dhuwa fisíte fisíte átor mazé ki óiye? Cát uiththé ekkuare. Hoódde, "Ó bazi, tuñí edún maincóre eto hádiya do, añáre uggwá gulam do na, añáre uggwá gór hádiya do na. Añárar tin sóna hondilla óiye?" Ya Allah. Hon woktór mazé hoódde, ze woktór mazé duwá zerfua wafat ói giyói. Ya Allah, Fatima añáre iín ki hoór? Nobiye hoódde, "Ya Fatima, aññí tuáñre endilla uggwá zikir cíkai di, ze zikir uggwá fori ratiya gúm zaile, bínna háliya tán faite aijjar bic beggún fúrai zaiboi. Noya takot loiyóre, bol loiyóre háilla baáre badi." Nizor zíyoré gór don yián boro óiye dé né, náki zikir don yián boro? Honnán boro, boro honnán dibo? Ziyán boro yián dibo dé no, ziyán bála yián dibo dé no. Zikir bála dé hétolla zikir diyé dé. Lekin gór uggwá bála óite hámahá gór uggwá dito. Óine ó báiyain ol. Ónora murobbi ol ziíne niki fuain dólla bou ainno, zerfuain hóorot diyo. Fua tuáñr fuañti górot asé dé fua íbar ador bicí lage, náki zerfua hóorot di félaiye dé zerfua íbar ador bicí lage? Hoilla honnot? Zíyor yót no? أكيد، لا شك. Hétolla hoóde Arobi óle, "هم البنات حتى الممات." Zerfua uggwá óiye né, hé din sinta óiye. Hoto dinolla, zeto din zerfua íba no more, heto dinolla. Gura tákte zerfua íballa sinta. Hoccó óliyo sinta. Biya dilíyo sinta. Biya di baade fuain suain óliyo sinta. Fuaindóre modorásat dibálla ín anattú za fore. Fuain híinolla bou zuribálla ín anattú za fore. Óine, هم البنات حتى الممات. Ín tuáñrattú asé dé niki ador bana, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú nuwacír zerfualla, bolke duniya beggúnlla ek bák, zerfua Fatima ek bák. Óine ó báiyain ol. Hé Fatimare hoódde, górottú nora bála aññí toré di, ó Fatima, attú hobul gorí losé na. Fatimaye hoódde, ó bazi, górottú nora bála de óile do añáre. Hoódde, bicí boro zikir tuáñrattú nuaibóu, añáttu tin sair motto hoó foribóu. Tin sair motto hoiyum náki bana ek motto hoiyum? Atikká yad noóile, keén hoó báiyain ol? Ek motto hoiyum de, dui motto nohoiyum. Mano né? لا، الزون هذا لا، ما ينفع يا أخي، إحنا نبغى قوة فيتامين، بس مرة واحدة، أقل حاجة خمسة مرات. Toi ek motto hoiyum, yad noóile dui motto, yad noóile tin motto, óine ó báiyain ol. 33 مرة سبحان الله، 33 motto subhanallah. 33 motto alhamdulillah, 34 مرة الله أكبر. Yad óiye náki yad no? Iziín niki nomazor mazé fori, nomazor baade fori. Endilla kuwwot. Tojriba gorí saiyó, nobir uore biccác goríyaré, hádisor uore biccác goríyaré, tuáñr bol rot háilla bínna keén óiye dé yián saiyó. Aijja onora beggúne tojriba gorí soó nari. Honódin añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misá hotá nohoibóu. Bolke en adoror zerfuare e zikir cíkai diyaré, fit basaiyóre agiyé dé héndilla honódin noóibou. Óine ó báiyain ol. فاطمة بضعة مني, nobiye hoódde, añár gussór dola hodún síriyaré Fatima. Hé Fatimare, uggwá gór maijjé rat tat mo cát ói giyói, hondilla ói giyói, beserar natittú. Rosul sallallahu alaihi wasallame e zikir cíkai dedde kiyólla, zikir bála bicí de hétolla. Añárar mesalot hoóde, Arobiye hoóde, Arobi mesalot hoóde, añáre zodi honó uggúa maincé eddin uggúa mas diyé dé óile háibolla, manúic íbaye añáre eddin háibolla, eddin soli faribólla modot goijjé diya. Lekin ze niki mas dóra cíkaiyé, híte añáre hodinolla modot goilló diyala, zindigilla modot goilló diya. Óine? Yá e gór uggúa dito, eddinolla, dudinolla. Yá zindigilla, ummotolla cíkai di giyói dé, e zikir íba. Fitamin, endilla fitamin, duniyair mazé honó mikká nái. Ucái, sahal, basit. Walakin, raitta íba gúm zaibar agottú foribólla ebbíyo thar no táke dé. Íba thar keéngorí táibo, íba de ethom bum tuáñr. Ikhwani, aññí ekkán nilla cíz mulahaza goijjí dé, gúmor októr mazé hodún cabab báiyain dé beham ikká báfe. Ítarattu gúm nuaiyé, zeto zeto moza lage dé báfe inot. Lekin zikir foittó sailé takmila gorí no fare, gúm zai nái dé. Báiyain hodún hodé شكله هذا مجرب، keéngorí hoi fari nén nolé. No, no, mane mujarrib, bas. Saiyó onora, burai mikká bafile, endilla gúmot dé nuaiyé dé, jawal baát mo uriyóre ai zagói. Intarnet din en spid salu ói zagói, cídane kuwa zodi hókumot eddók di dile areddók cídane di. Fú de ere solibólla, ite gúm no zaibolla rainne, cí ói baade gúm zai nái bolla, fozor nuwasa zaibolla. Lekin zikir foredde óile ká, hotúnot gúm zai felaité hoiddé no fari. يا إخواني، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Tóile Allah edde Allar Rosul añáráre dhakibólla, dhakedde óile kiyólla dhakibó dé? Hoyat bokcíc goríbolla. Hoyat hone nosá? Buró manúic uggúa, zuda findé dé, dhorá dé théng, honíkkattú finái dé félai forén, híba edde mootor entezar gorí, moot aiyér en hoilé razi óibo né, aró hoddin táinai nohoibó. Hoibó né óibo enol? Malec. Uggúa bilai, góror salor uore tuli bilai félai dé hoiddé no, tuáñra bilai uggúa dóri félai dibar sailé, mou gorí belai dóribo engorí aré. Híte edde mootoré fosón nogoré. Uggúa dudór fua fála dé fán gorí sai sai, híte edde engorí belai dóribo ya. Aijjó 3 mac ya, 4 mac ya, 5 mac ya, 6 mac ya, 1 bosór ya, belai dóribo engorí fála di nofaré. Belai dóribo kiyólla? حتى هذا ما يبغى يموت. Híte edde mootoré entezar nogoré. إيش عرفه في الموت؟ Mout hodin ki siné na aijjó? وما هذا، eri noder. Óine ó bái ainol, tóile hoyátor hone ya fosón nogoré, añáre ki hona? من الذي لا يحب الحياة؟ Tóile Allaye hoó dé, aññí añáre ki, aññí diyum tuáñre bokcíc goijjum hoyát. Duniyabi hoyát bokcíc goijjum, ahérati hoyát bokcíc goijjum. Keén duniyabi hoyát? Nobiye hádisor modé formadde, من سره، zattú zodi fosón lagedde óile, kúci lagedde óile, أن ينسأ له في رزقه ويبسط له في عمره. من سره أن ينسأ له في عمره ويبسط له في رزقه. Zat honíkkattú yián fosón lagedde óile, hoyátor modé modot on, rizikor modé fárat on, honíkkattú yián fosón lagedde óile, Allaré dhoraiyó, rictadari hári nofélaiyó, egena gucthí loi miliyaré deikkó. Tóile bokcíc goijjé náki bokcíc nogoré hoyát? Aññí loi añár bái loi nomati. Aññí loi añár boin loi nomati. Aññí loi añár mou loi nomati dé aijja ho bosór ór? 10 bosór ór. Aññí loi añár sasa loi ere matbul nái din bout bosór ói zargoi. Sasa hoilé cúddor gua hoiddé beháwa no. Behá gua asé de muckila beci. Behá íba loi nomatilé aró bála beci óibo. Lakin cúddor gua uzuwa. Tóile ya ikhwani, hoyát bokcíc goijjé náki nogoré Allar ottú? استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Cúra hádde manúic íba, malec,